أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أفضل خلقه محمد صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Uliyanu salam ku salkanu kanu niyaba uras, mangalasug ku su atensya kanu agama Islam. Kagina ka maitu na kalinian ku a makasampay salkanu, gemanat sa ginawa ku, siya kanu ginawa ku, taman den salkanu. Su makapantag kanu mga pamandu nu niyaba a Ramadan. Sa makuwa kita niya kanu pamandu nu Nabi Muhammad صلى الله عليه وسلم، هديه صلى الله عليه وسلم في صلاة التراويح. Ngin ba i mga pamandu nu Nabi صلى الله عليه وسلم sa makapantag sa kapedsambayang niya sa pembedtuan sa صلاة التراويح. Sambayang a niya a tarawih siya sa Ramadan, na madakel i mga gakuwa siya a ungangen, mga hikmah. Na entu ba a mga hikmah na anan tu na kadakelan kanu mga Muslim na di nin den intu ba gadsuliman atawa ka gapasagadan nilan, mapegay siya kanu ginawa nilan i kapegilay kanu entu ba a hikmah sa kinasugu nu Allah سبحانه وتعالى sa kapedsambayang sa tarawih ba niya a pidtalu. Ped san na nangalabit u mga ulama a mga hikmah, dait a di kalipatanu nu Muslim, sa pidtalu ba niya a kabtarawih. Na تدريب المسلمين على الصبر والثبات بالوقوف ساعات طويلة كل ليلة بوضعيات مختلفة. Kapedsambayang a niya sa tarawih, sa uliyan na kapedsambayang sa Isha, na pakapamandu i niya sa kasabar, katigkel a tidtu, sa mauget a uras. Endu kan, kapedsambayang sa tarawih na katawan tanu den madakel gaid i rakaat nin. Sabap lu ba na, u kena gaid masabar i taw, aran tu na sawabi kadsambayang sa tarawih na baliu den masgit. Taggasamu. Na entu ba na di nin gakuwa i pidtalu ba niya a kasabar sa simba kanu Allah سبحانه وتعالى, labi den siya ba sa Ramadan ba niya, a dait ba a makuwa tanu u taw a Muslim. Napanudtul ni Imam Malik siya sa kanu kitab nin a Muwatta. عن السائب بن يزيد أنه قال: أمر عمر بن الخطاب رضي الله عنه أبي بن كعب وتميما أن يقوما للناس ب11 ركعة. Naukit a hadis kani Sa'ib bin Zaid, ya nin kadtalu, kanu timpu nu Umar tig nin, kanu kadatu ni Umar, ya nin sugu kanu Ubay bin Ka'ab, endu su Tamim ad-Dari i pagimaman nin su mga taw. Su Ubay bin Ka'ab endu su Tamim ad-Dari, na niyaba a duwa kataw a sahaba niyaba imam u Umar kanu timpu sekanin i datu siya sa Madinah. Sa, ya nin sugu nu Umar salkanin na edsambayangan nin sa jamaah su صلاة التراويح، jukul yasin kani Ubay bin Ka'ab, si Tamim ad-Dari, sa ya nin kadakel na 11 ka rakaah. Ludep den ba su witir. قال وقد، ya pan kadtalu ni As-Sa'ib bin Zaid, na tig nin, قال وقد كان القارئ يقرأ بالمئين. Ya kad nu qari, ya mana su imam kanu entu ba a timpu. Na pembatya sa kadian tig nin sa Qur'an ban, sakep sa Qur'an. Ya mana na pembatyan sa uliyan na Fatiha, na anan tu na pakasot sa 100 ka ayatan. حتى كنا نعتمد على العصا من طول القيام، taman tig nin sa, aran tu na pakasukara kami den tig nin sa tungked atawa ka tuked sabap sa kanu kauget nin. وما كنا ننصرف إلا في بزوغ الفجر. Na di kami mataw a pakapasad ya tabiya na magan den makauma su صلاة الفجر. وسنده صحيح جدا. Namba a napanudtul a hadith, a tudtulan i As-Sa'ib bin Yazid, a napanudtul siya sa kitab Imam Malik Al-Muwatta, na pakatutuinan sa su mga sahaba رضي الله عنهم, na tidtu i kasabar ilan sa pidtalu ba niya a ka pedsambayang sa قيام الليل atawa ka tarawih. Teru. Sabap lu ba, na silan mambu i pinadsabapan nu Allah سبحانه وتعالى, a nakapispul kanu duwa timan a dawla a pinakamasla kanu timpu nilan. Siya kanu timpu nu Umar رضي الله عنه napispul su duwa timan a imbaraturiya. Ya nin mana na duwa timan a pendatu siya sa dunya, a mana su Furs endu Rum. Na siya ba napispul kanu timpu nu Umar رضي الله عنه. Na taman sa ya pan nadalu nu isa kanu manga kontra nu agama, Almani, si Bismarck: "A'tuni 10,000 Muslim aftahu lahum bihil alam." Sabap tig nin sa kanu nin kanu manga Muslim i tidtu a aden sa kanilan i pedtalun a kasabar, na ya nadtalu na nia ba kapir a nia, Almani, sa pesana nin a kagilek pan nin kanu manga Muslim, na tig nin, "Inggay ku nengka sa 10,000 Muslim, ka magaga ku," tig nin, "gumandaran ku, magaga ku," tig nin, "sa mapeaceful ku sa ka dunia." Sabap sa kanu nin kanu manga Muslim a tidtu a kabagel na azam, kabagel a kasabar, kabagel a palitiaya nin kanu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na entu ba i ped a manga hikmah sa kinaaden sa tarawih a nia, entu ba i maaden sia kanu manga Muslim i kasabar. Kagina kapedsambayang na galbek nu di masabar a tau sia. Na aden antu na di bu pila-pila ataw na aden antu na paganayan na Ramadan na main kagira mudup sa masgit. Ya bu timayo makalami geden. Na di nin karinggir sa kanin madsagipa. Sabap sa kulang sa kanin su pedtalun a kasabar sa pedtalun ba nia a simba. Kena bu man nia pedtalun a pedsabaran i masugat ka na bataluan, a manga bataluan nu Allahu Ta'ala sa antu na kanu pamilia nengka, kanu tamuk, ka sia ba sa simba na ped i nia sa pedsabaran a nalabit u manga ulama, sa kanu telu timan a kadsabar, as-sabru ala ta'atillah, kadsabar kanu palitiaya kanu Allahu Ta'ala, na ped i nia ba a sambayang a nia a tarawih, sabap sa sambayang a tarawih na madakel gaid i rakaat nin. Makapantag menem kanu rakaat ba nia nu salatut tarawih, na su Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na mismo a sekanin a kapedsambayang sa tarawih ataw ka salatul qiyam, qiyamul lail, na 11 rak'ah ma'al witr. Mana 11 ka rakaat na lu den ba su witr. Ya nin dalil i entu, an Abi Salamah bin Abdurrahman annahu sa'ala Aisyata radhiyallahu anha. Ebpun kani Abi Salamah, wata ni Abdurrahman, inidsan nin su Aisyah, kaluma nu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam: kaifa kana salatun Nabi Rasul sallallahu alaihi wasallam fi Ramadan? Panun ba, tig i Abi Salamah, i kadsambayang nu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam amaika Ramadan? Ya nin kahanda sia ba na nia ba rakaat ataw ka salatut tarawih ataw ka qiyamul lail. Faqalat, na ya pidtalu nu Aisyah kanu nia ba a minidsa, ma kana Rasul sallallahu alaihi wasallam yazidu fi Ramadan wala fi ghairihi ala 11 rak'ah. Su Nabi sallallahu alaihi wasallam, na amaika Ramadan, na ya kadakel a rakaat a pedsambayangan nin na di pedsubla sa 11. Yusalli arba'an fala tas'al an husnihin. Aden antu na pedsambayang sekanin sa 4 ka rakaat, na di ka midsa, tig i Aisyah, ngin i taman na kapia nin. Endu ngin i, wa tulihin, endu ngin i taman na kalendu nin. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na pedsambayang na di katawan sumupama i kapia na kinadsambayang endu kauget i kinadsambayang. Thumma yusalli arba'an fala tas'al an husnihinna wa tulihinna. Temundug na edsambayang sekanin sa arba'an, 4 ka rakaat. Di mana 2 ka rakaat, 2 ka rakaat i ganggula nin, ka namba i tarawih anan. Na, fala tas'al an husnihinna wa tulihinna, di ka midsa, tig u Aisyah, ngin i taman na kapia nin endu kalendu nin. Thumma yusalli thalathan, al-witr. Ulian nin na entu na ya nin penggulan i Rasulullah na kapedsambayang sa 3 ka rakaat, na san ba su witr. Rawahul Bukhari wa Muslim wa ghairuh. Namba hadith na pakatutulu sa ya rakaat, ataw ka ya kadakel a rakaat, tindeg a sambayang a tarawih, na 11. Makapagundug sia ba, na aden antu na aden ganggula sia kanu manga masgit tanu, na apia kapedsambayang sa witr ba nia na di gaid gatuntayan u kadakelan kanu manga tau. Na kapedsambayang sa witr na gapakay i pedsenggayen nengka i sapa, na nia dua timan a rakaat. Na isenggay nengka bu su saka rakaat a witr. Na entu ba i pinaka afdal. Uged na gapakay bun na papadatau sandan. Makatelu na sakali pedsalam sia sa kanu ikatelu nin. Ataw ka ya nin kabuntal i kadsambayang sa witr na mana kapedsambayang sa maghrib. Da ka pedsalam, tahiyat ka sa ikadua nin, ulian na tindeg ka, entu pan usa, ulian na entu pan salam ka. Lao na nanggula nu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Oke, na amaika ya nengka kalinian i afdal sa kapedsambayang sa witr, na edsambayang ka muna sa shafa', dua timan anan, bagu na entu pan ka isenggay nengka i salatul witr, ka entu ba i pinaka afdal. Endu ya pan pinakamapia sia ba, di ta pedsabutan sa kapedsambayang sa tarawih. Endu su pedsambayang sa qiyamul lail, a tig a basa na tahajjud, na kailangan na pinakamapia na sia sa ulian su salatul witr. Sa hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam a nalabit, sahih: Ij'alu akhir salatikum witra. Bali na tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, i last a sambayang sa witr. Sabap lu na aden man hadis a nalabit, pakatutul sa ya kadakel sambayang witr, tarawih, na 20 ka rakaat. Na namba hadis nalabit, na namba na daif. Ya maana daif i sanad nin, malubay i nan a bitiala. Sa nia ba i buntal hadis nia a nalabit sia sa Fathul Bari, sa tahta sharh al-hadith al-awwal: Amma ma rawahu Ibnu Abi Shaybah min hadith Ibni Abbas, kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yusalli fi Ramadan 20 rak'ah wal witr, fa isnaduhu daif. Kapantag, tig i Ibnu Hajar, sa guna nin ba labit i hadis ba nia, sa aden nalabit, su Rasulullah alaihi wasallam pedsambayang sekanin sa tarawih a 20 ka rakaat, na nan na isnad nin i nan na malubay. Sabap lu ba na pakadsupakan nin i hadis antu a nalabit tanu a su Nabi sallallahu alaihi wasallam na ya nin kapedsambayang sa tarawih na 11 ka rakaat, lu den ba su witr. Na namba na ped bun a mga dait pedsulimanen u taw a Muslim sa pidtalu a nia kapedsambayang sa salatut tarawih. Nalabit tanu bun kanu naipus a nia i kukuman u salatut tarawih na sekanin sa sunat. Ugaid sunat sekanin. Ugaid na matag gamil tu na su Nabi sallallahu alaihi wasallam na ya nin mun kinakua na kanu da nin ka-continue edsambayang sia kanu masgit, na kagilekan sekanin, limu nin kanu mga umat nin sa umumba pan mawagib sia kanu mga umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ugaid na pedsambayang Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kanu Ramadan. Taman sa tu ba i nanggula kanu timpu ni Umar, na si Umar bin Khattab radhiyallahu anhu i first time a linimud kanu mga Muslim sa edsambayangan su salatut tarawih sa jamaah. Ya ped sia dait makapatadem tanu kanu nia ba oras na ngin i mga mukhalafat fi salatit tarawih al-yawm. Ngin ba i mga ped, maskoa na gasupak sa kapedtarawih ba nia. Maskoa mga limban a gaaden sia ba sa kapedtarawih sa nia ba sa katimpuan saguna. Ikaisa nin, malabit tanu sia, na tig nin, az-ziyadatu ala adadi raka'atiha wa hiya 11 rak'ah kama sabaq. Datar antu na papedsubla ka sa kadakel u rakaat, maitu ba sa nalabit antu, ya sahih hadis a pakatutulu sa su Nabi sallallahu alaihi wasallam sa 11 ka rakaat pedsambayangan nin sa salatut tarawih, lu den ba su witr, na pedsublan ka lu ba, nalabit a hadis lu ba na malubay, mana maitu ba nalabit antu a 20 ka rakaat, na malubay entu, gasupak nin i hadis antu a mabagel. Sabap lu ba, na pegkiug ka sa pegkatuntul ka sa hadis sahih, na ya nengka kadsambayang sa salatut tarawih na 11 ka rakaat, lu den ba su witr. Ikadua a dait panademan tanu, ka endu di maaden i mga limban atawa ka di mga mapia a ganggula sia sa kapedsambayang sa salatut tarawih, na al-isra'u fiha. Subla i kalengkas nin a kapedsambayang sa tarawih. Na ped ba i nan sa mga mukhalafat, mga galatat, mga limban sa pidtalu a kapedsambayang sa salatut tarawih ba nia. Na pupus i kalengkas nin a kapedsambayang. Na entu na kena pan kapagamasad kitanu i aden sia mga masgit, aden sia mga taw a pamedsambayang sa tarawih na pupus i kalengkas nin. Di nengka gatuganul i endaw san a bamatian. Na entu na mga saka ba pupus i kababa nin. Taman sa aden pan nalabit a muallif ba nia. A tig nin, aden pan nakasabad sa laki a bitiala na aden mga taw a ya nin a pakadsakup na saka ayatan bu. Nia sa Suratur Rahman a kinadtalu nu Allahu Ta'ala sa mudhammatan. Na taman sa tu den ba, sabap sa kanu kangagan nin. Na entu na ilain ka bun tu na mukhalafa entu. Kena maitu i inipamandu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ka ilain ka su mga galbekan mga sahaba, na su Rasul sallallahu alaihi wasallam, na kali na kadsambayang na tuma'nina. Kaisa na tu ba, dikena malengkas gaid. Apia kena mangalendu i kapajaka batau, na kena man sa malengkas a benal i kapedsambayang. Kagina su kapedsambayang a da tuma'nina nin, na ilay ka bu na ped i nan sa kanu pinadsanggilan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sa mana su nalabit antu kanu mama antu a pidtaluan Nabi sallallahu alaihi wasallam sa: Irji' fasalli fa innaka lam tusalli. Aden sakataw a mama nakauma sia sa masgit kanu timpu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na uman antu makauma, makapasad edsambayang na salamen nin su Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na ya kadtalu nu Rasulullah: Embalingan ka, edsambayang ka, ka da ka makadsambayang. taman sa nakapila nakabaluman su mama. Na metu man ba ti Rasulullah, dsambayang ka, da ka makadsambayang. Na guna su metu man na nakadtalu su mama, tig'in pamandu aku nengka ya Rasulullah. Bali antu ba i nakapamandu nu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na kadsambayang na ka di ged pakalengkasan. Sabab samba, su mga sahaba, na su mga ulama, na ya nin kadtalu samba sa namba hadis, na namba tig'in i hadis, na namba su hadis al-musi'us salah. Ya mana su mama antu a mawag i kadsambayang nin. Endu pakatutulu pan intu ba hadis sa su kadsambayang, subla i kalengkas nin, na di matalima, atawa ka di taliman nu Allahu Ta'ala i metu, ka di katuganul nin i bamatian nin kanu ntu ba a kapedsambayang. Sabab lu ba, na ped a metu ba i kadua mukhalafat, dait kimamanan nu taw Muslim sa Ramadan ba niya sa kapedsambayang sa tarawih, na di ged kapakalengkas sa subra sa kapedsambayang sa tarawih a niya. Wa laqad kanan Nabi sallallahu alaihi wasallam yutilul qira'ata fi salatit tarawih. Pamakayan ka ilen su Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, su pamandu nin. Na malendu i bamatian nu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sa kapedsambayang sa tarawih. Saya, sa niya pan sa napanudtul ni Aisha antu, nalabit den antu hadis kagina, tig'in yusalli arba'an fala tas'al an husnihinna wa tulihinn. Su Rasulullah pedsambayang sa tarawih, na di ka midsa i kalendu nin, atawa kapia nin atawa kalendu nin, kena kapajakab atawa kapedsambayang sa tarawih. Ikatelu a dait a dsulimanan nu taw Muslim sa niya ba kapedsambayang sa tarawih, atawa ka mga mukhalafat a dait kaingatan nu taw a Muslim sa kapedsambayang sa tarawih, na takhfiful arkani wa tarkut taswiyati bainaha. Mana na pakatutulu nin na aran tu na su kapedsapsap na di ged gaatul, na di dait i nan kanu taw Muslim. Ka aden man i kadsambayang a inipamandu nu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Makipantag sa saguna niya a gatamanan, na kadakelan kanu ngadepan mga Muslim, ya nin na kapedsambayang siya sa walay, na gaaden i jamaah, jamaah kanu pamilya, sa makadsambayang siya sa tarawih. Ka di intu pakaungen intu sa kadsambayang sa tarawih. Sa matimu silan ka mas mapia pan i metu ba upama ka ilen ka kagatarbiya su pamilya sa panun i katunay nin kanu sambayang sa mapia. Endu dait pan a pedsulimanen siya ba sa Ramadan ba niya a mga mukhalafat na kailangan na at-tuma'nina sa magidsan. Ya mana su karukuk, su kasujud, na kailangan na mas kuwana, maatul sa mapia atawa ka kena ged metu ba, kena ged malengkas. Mapia su langun nu bamatian na dait na mabatia sa mapia. Endukan, ka ya makagilek, na antu na di matalima su sambayang nu taw mikasublan i kalengkas nin. Ka pamakayan ilen i hadis pan tu a nalabit tanu kagina. Hadis i nan na sahih, makipantag sa mama antu a dinaway nu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ka malengkas ged i kadsambayang, na pakatutulu intu sa kinapambalingan nu Nabi sallallahu alaihi wasallam, sa kinadtalu nin sa tig'in irji' fasalli fa innaka lam tusalli, na pakatutulu intu sa sambayang nu mama antu da matalima ka pinabaluman nu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na antu ba i makagilek antu manggula, na antu na papatay-patay ka pedtarawih. Na kena matag antu, apia su mga paradu, patay-patay ka pedsambayang, na kena basang ka su sambayang na da matalima sabab kanu subla den i kalengkas nin. Na antu ba i dait a mas kuwana dsulimanan nu taw a Muslim sa katunay nin sa pidtalu ba niya a sambayang a tarawih. Aden man ped a hadis a napanudtul, pakatutulu bun sa kailangan na katiakapan nu taw i kadsambayang nin sa kena ged masasaw. Mana, napanudtul ni Abu Ya'la, si Ajurri, si Baihaqi, wa ghairuhum bi isnadin hasan. Tig'in law mata hadha ala halihi hadhihi mata ala ghairi millati Muhammad. Ya nin panudtul, pinanudtul nu Nabi sallallahu alaihi wasallam. Pinanudtul na hadis a niya, na antu ba mama ba antu, subla i kalengkas kadsambayang, upama ka matay ba, na antu na matay sekanin sa kena siya sa Islam. Sabab sa langun na ged ba kilan tu na kena pepenan. Endu kena intu imun tel kapedsambayang, yanquru salatahu kama yanqurul ghurabu ad-dam. Ya mana na, pamika pedsambayang, nakaupama sa mana kapedtuka na papanuk kanu pegken nin. Ya mana subla su kalengkas. Na namba na dait a pangingatan nu taw a Muslim sa kapedsambayang man niya sa tarawih, labi-labi den su paradu, labi-labi den su paradu. Na ped i nan a dait a dsulimanan nu taw a Muslim. Sa katundanin kanu simba, katawan tanu tanan i sambayang niya den ba i pinakamasla, det a pagingatan nu taw a Muslim. Dukun u sa gay a mauli, na ya nalabit i hadis, na awwalu ma yuhasabu alaihi al-abdu yawmal qiyamati as-salah. Pagan-paganayan a pagitungen nu Allahu Ta'ala siya kanu ulipen na sambayang. Fa in salahat salaha sairul amal. Amaingka makapasu sambayang, na langun nu galebek nu taw na nanget den pakapasu, in fasadat fasada sairul amal, amaingka mabinasa menem, na mabinasa den su langun nu galebekan. Sabap lu ba, na di det i dalipendan nu taw a Muslim i niya ba mga mukhalafat ba niya atawa ka mga supak ba niya a det kaiwasan atawa katangkan nu taw a Muslim sa katundanin kanu mga sambayang ba niya atawa ka niya ba sambayang ba niya a salatul witr, salatut tarawih. Kagina ka maitu, mga lusud sa tiyan siya kanu agama Islam, pedtaliman kanu mga patadem, a det tulimanen nu taw a Muslim. Ya den siya na aden antu na ganggula siya kanu ped a mga masgit. Na aden antu a pidsiya sa kapedsambayang sa niya ba witr a niya su mga masgit sa pedsambayangan sa tarawih. Na apiya su kapedsambayang sa witr na gadsupakan. Na ya det a makapamandu kanu bagimam kanu mga masgit. Na kapedsambayang sa witr a niya, sa pendu witr anan. Na ilen nin su halu mga taw i panun i kapedsambayang nilan. Ka upama ka ya nin kapedsambayang i maitu ba pebitasen ka sa papakuna ataw pan ka witr, duwa ka rakaat ataw pan ka witr, na maitu bu i kadsambayang nilan. Upama ka salinin nin i buntal a kadsambayang antu, na kapakikuwanan sa mga taw antu, explain sa mga taw antu, i kena pan man i buntal a kinadsambayang nu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ka pedsambayang nu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam i witr anan sa papedtalusen nin i telu timan anan. Ka para di gaawam su mga taw, aden antu na maantap nin santu a galebek ka i bamaguru man siya kanu agama. Ka entu na makambay pan intu sa fitna. Maitu ba i det, kailangan kanu imam, na katawan nin i mga maya ba a mga masala, endu katawan nin i nabedtuan na muraat siya sa kanu al-khilaf, ka amayka aden san mga buntal na kapenggulan sa witr, na kailangan na katawan ka i panun i kandaun ka sa mga taw anan. Aden antu na su imam, dapat taku-taku pedsambayang, sa di nin katawan na aden antu na gapake su mga taw antu siya kanu masgit na ya nin nailay siya ba sa witr na sapa mana entu pan ka witr, na tinamaku kadsambayang sa pinadtalusan ka, na naiskal su mga taw sa imam, na nalibug su mga taw, na makambay antu sa fitna. Upama ka maitu ba i penggulan nu imam na kailangan na kapasabutan nin kanu mga makmum i su Nabi sallallahu alaihi wasallam na madakel i buntal a kinadsambayang sa witr, ka endu di gaaden i problema sa kasabut siya kanu agama Islam a niya. Sa entu ba i det, na makapatadem nin su mga taw antu a pedsambayang sa ka endu di gaumba a fitna. Kagina ka maitu, mga lusud sa tiyan siya kanu agama Islam, pedtaliman kanu mga patadem, kanu Ramadan ba niya a pedsagad sa lekitanu, det a kanu taw a Muslim, na kanu siya ba sambayang ba niya na katekaw pan sa mapiya. Salatut tarawih atawa ka al-qiyam. Taman kanu fardu, para pan sa mga mukhalafat siya, niya den ba i mun ba i pamupus tanu. Na aden antu, na aden mga taw man, subla den i kapagiltizam nin sa kapedsambayang sa salatut tarawih atawa ka salatul qiyam atawa ka tahajjud. Ugaid na aden antu na pakatulug sekanin sa kapedsambayang sa subuh. Na entu na masla gaid a mukhalafat intu. Endukan? Uway, bamikan ka benal a kapedsambayang sa sunat, tarawih atawa sunat intu sa lekanin. Ugaid na kaya nin ka gadalipendan su wagib. Na amaingka ya makadsugub su wagib endu su sunat, na mas mabagel su wagib, sabap lu ba, na u pedtulanan ka su sunat, na mas tulan ka su katunan ka kanu fardu, ka entu na mas labi intu kinabalikuwat nu Allah Subhanahu wa Ta'ala, ka ya nin maana i fardu, na amaingka itagak nu taw, na masiksa su taw, enggalbeken nin a, di masiksa, na su sunat, na enggalbeken ka na masla a balas i ga gakuwa nengka kanu Allahu Ta'ala, ugaid na upama ka matagak nengka, sa kena menem entu tasahul sa ipedtagak nengka sa kulliyat, na entu ba, na gaaden intu sa di menem makasiksa sa leka upama ka matagak nengka su sunat. Entu ba i tabanakan a bidaya nin. Entu ba i masla antu a patadem, na aden mga taw a pagiltizam gaid sa kapedsambayang sa niya ba mga qiyamul lail a niya, mga tahajjud, ugaid na amaingka subuh na pedtulug, atawa ka di pakadsambayang sa mapiya kanu waktu nin, na entu na masla gaid a mukhalafat intu a det a makapatadem nu taw su ginawa nin, su mga pamilya nin, su mga pagali nin, sa namba a mga mukhalafat, mga supak i nan a det a tulimanen nu taw a Muslim. Kagina ka maitu, na siya tanu bun taman, sukur a languku kanu kinapamakikineg nu kanu niya ba a pat a mga wasiatan nu agama tanu a agama Islam. Aqulu qawli haza wa astaghfirullaha li wa lakum wa lisairil muslimin, fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Assalamu.